Hello viewers, apni khan sob ke salam janai di ase. Aji GB Bosheto kheti te aha ase, pani kheti te. Moi khan bosti manu tai ke help kuribo koi kena GB Bosheto kheti te aha ase. Moi khan kinka kam kuribo, itu apni khan ke dekhai dibo koi kena itu vlog banai ase. Pani bishi gira ase, itu karne cheta dhuri kena vlog banai ase. Apni khan last tak sai dibi de koi kena apni khan sob ke request kura ase. Viewers, aji tu interesting video ekta ani ase. Khetoi bosti te youngest GB, itu GB itu ase. Itu tai laga kheti te ase. Tai malik ase, tai hi. To public loko inka kam kura ase. Apni khan ke sob dekhai di ase. To last tak dekhai dibo. Sai dibi. 50 plus, 60 years, 50 plus. Dukan hi, bura khan na eneka kam kura ase. 50, 60 plus ase. Sob bura khan ase. Pale, niche pale ase. Niche pale ase. 60 plus. Interesting video ekta dekha di ase, sai di de, viewers. Oh, GB Bosheto kheti te jai ase. Moi khan bosti te pas jon GB ase. Tai khan bhat khala olop dekha dibo de, viewers. Kam tu nokore, bhat tu mongso tu bishi kha ase de. Moi interesting ekta video ani ase. Moi khan GB ke introduce kuri dibo. Ei ma. Comment section te comments di dibi. Itu engineer ekta. Retire, itu head GB ase. Tai khan bi ahi kena, moi khan public logote ahi kena cooperate kuri di ase. Aro itu GB Kakshe ase. Tai bi moi khan logo ahi di ase. Aro itu ase GB Akukau. GB koi ase hoile bi Sema kotha te hoile Akukau ase. GB Kaso. Aro itu hoile GB Akabi, Akukau Akabi ase. Tai khan bi ahi kena moi khan public logote eneka cooperate kuri di ase. Aro itu moi khan bosti manu na, town te ja manu bi ahi kena moi khan logo cooperate kura ase, bosti manu logo. Kineka kam kura ase, itu tai bi ahi di ase. Aro apuni tu bosti manu logote kiba, viewers logo kotha kiba kobole mon ase? Aji tu bosti te ahi kena bishi enjoy kura ase. Tai khan kam kura tu sai kena na. Aro mongso eman dangor dangor banai kena ase. Acha, bishi thanks. Tai khan bi eneka ase. Leaders khan ase. Leaders khan laga eneka de ase. Bhal para khai. Aro itu leader ase, tai bi joan ase. Aro cooking time yate ase. Itu Akukau Bosheto. Itu youngest GB, Khetoi village te youngest GB ase itu. Tai kheti te ja ase, moi khan comment section te di dibi. Message kara to yakto. Ahi, public logote kotha. Aj khaw lo no, apa lo shi kim cha ni. Wala no, ni punilala gami gimi, sakbe gimi, aya gimi. Public kije ishi, ni kau lo, asa saju lo. Om jo, o do ru ki bebzu. Gupuk na hakeki lene alai. Bosti manu tu bishi ase, hoile bi aji tu duita colony bhag kuri kene ekta colony ase. Khagela. Kime lakina laki shikthekna lakina laki shikum tokina no. Kuku jalamu. Jego lakina shi binshani. Kijime kumai. Ishi khisi gela. Ishi bujana, ipsa jana ma, ipko jana, ipko khana, ipko jana, sai na sasi, iri julo. Nya tine tu lo, ko iri julo ya. Itu di ase, di ase. Tai bi bosti manu logo ahi kena kuri ase. Ami ke bere ke buto lo, ko ke ba ni ne. Ishin dikhela ishin jala. Yam la mo ke ga uno kumai. Tha mo ke ga uno kumai. Ab ju ma am ju mo ke uno kumai ke mo. Ex VC ase. Tai bi ahi ase. Sob bhal na? Sob bhal ase de. Bhal para khabi de. Ex chairman ase tai. Aro ama khan ase hoile bi sob bhat tu bishi khai ase aro mongso bi bishi khabole pare ase. Itu se kaka to VCM ase, tai VCM na. Tai bosti manu logot kotha koi ase. Aro chinta.